Urhobo weri ndobo re ya na ruo na o. Mavọ orua re Guọnọ ọghanghanre mẹ? Wa do. E ja ta ota kpahen ibuebu rẹ ibieta vwẹ evun rẹ Urhobo. Vwẹ English, s ọyen a vwọ ba ubiota, ọ vwọ dia ibuebu rẹ ubiota na. Car me dia cars, house me dia houses, boy me dia boys. Ẹkẹvuọvo, vwẹ evun rẹ Urhobo, avwanre ruẹ orọnvwọn ro yovwin vrẹ ọyena. Avwanre wene upho ẹsosuọ rẹ odẹ na. Rẹ ọ vwọ dianẹ kodẹ kodẹ rẹ Urhobo tuẹphiyọ vẹ upho a, e, ẹ, i, o, ọ, u. Obo ra vwọ wene ibieta kpẹ ibuebu rẹ ibieta, a me rhẹriẹ upho ẹsosuọ kpẹ e yẹrẹ i. Obọdẹn urhi na. Edẹ ibuebu vwẹ evun rẹ Urhobo, obo rẹ e ru ayen, e mi wene upho ẹsosuọ kpẹ e yẹrẹ i. Obo rẹ ota na hepha ọyen djẹ obo re ke ru vwọ kẹ ohwo. Ẹkẹvuọvo, wọ brẹ udu-u, idjedje herọ. Ibieta evo re tuphiyọ vẹ a yẹrẹ ẹ, ayen mi hirhe phiyọ ibuebu rẹ ibieta vẹ e. Ibieta evo re tuphiyọ vẹ e, ayen me hirhe kpẹ i vwo kpẹ ibuebu rẹ ibieta na. Idjedje rẹ e: abaka, ebaka, agbara, egbara, ẹvwe, evwe, ẹkẹ, ekẹ. Idjedje rẹ i: emu, imu, eni, ini. Urhobo weri ndobo re ya na ruo na o.